Тани кылсярысь вань. 87 аресъем Ермолаева Зоя Мироновна, Балтач ёросысь гожъясь, но мон шуысал, солэн йылпумъянэз но туж умой, 88 балл. Диктантэз гожъясьёс пӧлын, оло нош, вань бадӟымгес аресъем муртъёс но, верало радъясьёс. Уго куд-ог гожтэтъёсын арлыдзы пусъемын ӧвӧл, вань сыӵеос но, кин ужзэ ӧз но келя. Со герӟаськемын пӧртэм мугъёсын: я почта ӧз ужа, яке ас понназы гинэ гожтӥзы. Эскерисьёс оглом 600-лэсь ятыр ужъёсты учкизы. Шумпоттытэ таяз радэ акцилэн географиез. Диктантэн гожтэтъёс Удмуртиысь сяна вуизы бускель улосвылъёсысь: Татарстанысь, Башкортостанысь, Пермь шаерысь, озьы ик вань Москваысь, Санкт-Петербургысь, Ханты-Мансийскысь, Дагестанысь Махачкала карысь. Пыриськисьёс пӧлысь куинь мурт 100 балл басьтӥз. Со Дэри но Алнаш ёросъёсысь визьмокайёс. Нош 13-ез 99 балл люказ. Ваньзы соос удмурт кылъя дышетӥсьёс луо. Тросгес янгышъёс пунктуациын: вунэтэмын яке мултэсэн запятой пуктэмын. Озьы ик пусъемын ӧвӧл вводной кылъёс, шараязы диктантэз эскерисьёс. Колчаклэн нимыз гожтэмын пичи букваен. Прокопьев фамилиез пӧртэм сямен гожто, Прокофьев но со вань гожтэмез, я небыт пустэк но, пӧртэм-пӧртэм вариациос татын адӟиськизы. Эшшо мар пусйыны луоз? Туэ, мон шуысал, ӧжытгес янгышъёс прямой речез гожтонын. Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськисьёс асьсэлэсь балъёссэс учкыны быгатозы удмурт диктантлы кылдытэм сайтын. Отын ик диктантлэн текстэныз но тодматскыны луэ. Котькудӥз гожъясь электрон амалэн сертификат басьтоз. Сертификат сётыны быгатомы электрон амалэн котькуд муртлы. Сое басьтыны луоз озьы ик интернет пыр пырыса udmdiktant.ru сайтъя. Асьтэлэсь нимдэс-тулдэс гожтоды, пусъёды, но тӥледлы система сётоз балъёстэс. Та югдур воштӥськиз ке, быгатомы ни сётыны 90 баллэсь трос люкам муртъёслы кагаз вылын сертификат. Басьтыны луоз Йӧскалык политика министерствоысь. Вылӥ балъёсын гожъясьёсты Йӧскалык политика элькун министерстволэсь кузьымъёс но витё. Диктант гожъясьёс басьтэм балъёссэс тодыны быгатозы вуоно арняе ини. Соку сайтэ интыялозы вуэм ужъёсты. Нош мылкыд карисьёс асьсэлэсь удмурт кылэн герӟаськем тодон-валанъёссэс эскерыны быгатозы на онлайн-тест пыр. Со удмурт диктантлэн сайтаз интыямын. Та дырлы тестэз ортчиз ни 200 адями. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».